Ngexwacaxü̃xü̃ i natanüxü̃ Ngechuchuarü. Rü ínangugü ga Ngechuchu naẽ, rü naẽneẽgü, rü ĩpataarü düxétügu tarücho, rü ngẽma naxca̱x tangẽmagü. Rü muxũchixü̃ duü̃xü̃gü ga Ngechuchuxü̃ íchomaẽguãchixü̃, rü ñanagürügü nüxü̃: —Dücax ya cue, rü cueneẽgü, rü cueya̱xgü, rü yéa düxétüwa tangẽxmagü, rü cuxca̱x tadaugü. Rü nüma tüxü̃ nangãxü̃: —¿Texé tixĩ ya chaue, chaueneẽgü? Rü ngẽma ngéma rütogüxü̃xü̃ nidaugüãchi Ngechuchu ñanagürü: —Rü daxegü tixĩ ya chaue, rü chaueneẽgü, erü yíxema naxüxe i Tupanaãrü ngúchaü̃, rü yíxema tixĩ ya chaueneẽ, rü chaueya̱x, rü chaue.